Ah, good to see you. Welcome, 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 welcome. Huh? I'm here, you know, because your phone is out. Yeah. Can you come? Very particular. Okay, suggest. You know, this is almost half the second quarter. You're wearing a boda boda. Okay. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.